Ki nongïalam ka Garoland State Movement Committee, GSMC, ki la kyrpad ïa ka sorkar Meghalaya ban pynjur ïa ki jingïada bad jingpahara ha ki shnong khappud na ka jingwan tuid jong ki briew na Assam, kaba lah ban phaloh sha Meghalaya na ka jingkhynra mynder ha katei ka jylla. Ki la kyntu ïa ka sorkar Meghalaya ban phah ïa ki pulit pahara ha kylleng ki shnong khappud bad ka Assam ban ïada na ka jingwan tuid jong ki briew sha Meghalaya. U Balkarin Marak, uwei na ki nongïalam ka GSMC, u la kyntu ïa ka sorkar ban hukum ïa ki DC ban pyntreikam ïa ki aiñ ïada ïa ka jylla ha baroh shi lynter u pud bad ka Assam. Ka sorkar Assam man ka sngi ka la khynra mynder ha kylleng ki district, khamtam kito kiba ïasyndait bad ka Meghalaya, u la ong. Ki briew na Assam ha kane ka kynti ki lah ban krih sha ki shnong ka Meghalaya. U la ai jingmut ban pyntreikam pyrkhing ïa ka aiñ Meghalaya Residents Safety and Security Act. Even da·alo Assam sorkari, Assam jol, Assam state gimikan, an·tangtangni a·jao donggipa manderangna gipinchini re·baenggipa ba an·chingni ta·rake agana man·ode Bangladeshni manderangko chel·chakna ine uamang da·alo namen ja·ku ga·enga aro bisongni ja·ku ga·a, gipinchini re·bagipako ge·chimode namgen. Indiba an·chingni jeka an·ching Garorangba Assamo namen bang·a, uarangni donggiparangkode mamung dakna nangjawa. Indiba bang·bata changon Assam gitan an·chingni Meghalayaona ba Garo Hills-ona napbagiparangko an·ching nika. Bang·batan rama cholguga namen bang·a, Garo Hills-o ge·13rang cholguga donga, bisongo napani. Uni gimin iarangko da·odipet check ka·anirangko ba uamangni re·baaniko sandianirangko da·odipet name dakkujenga aro name mechanism dongkuja. Uni gimin kenchakna nangaide, an·ching Garo Hills-na nangchongmota. Uni gimin iakode, iako chel·chaknan pressure group-ni gitaba sorkarina bang·en lekkarangkoba seaha. Aro sorkariba kam ka·enga aro mikkangchi bilakbate kam ka·na gita nanggen. Na·song ua entry point ba entry point-ko tarina gita na·simang police baksa aro mejarang re·angachim, na·simang uarangora mai result-ko man·ba na·songni re·anganio? Bang·a Assam state-ona re·gipa dogipa ramarangko nion, bang·batan entry aro exit maba dongja, entry maba dongja, points dongja, aro bisongko mamung sing·sandiani biap dongja. Uni gimin chinga da·odipet sorkarina lekkako sedatkujenga. Indiba bang·a changon jekon DC-rangko grongenga, chingni minister-rangko, MLA-rangko grongenga, uamangko ta·raken iarangko dakchina, chinga babaredi discussion agananirangko ong·ataha. Iara na·simangni ILP-na demand ka·ara da·o uko iani through maiba solution-ko dakna gita chancheni government-rang donga ine aganenga, iara ong·genma? Jean mongsongbate Meghalaya gimikko dol bikote mina ILP-ni gimin ba Inner Line Permit-ni gimin ba gipinchini napbagiparangko champengani mina, Meghalaya, Confederation of Meghalaya Social Organization, CoMSO-ni bikota, aro CoMSO-ni gitan bang·a memorandum-ko an·chingni Chief Minister-na, an·chingni MP-na, an·chingni Government of India-na lekkarangko sedataha. To iarangko sedani ja·manon mamung ILP-kode implement ka·ani mamung aganati dongkuja, indiba state, Meghalaya state-o MRSSA 2016-o pass ka·achim, ia mangmangkoba an·chingni state-o implement ka·kujenga. Jerakode ia MRSS-ko 2016-o jeko niam ra·gatahachim state-o uko jakkalgenchim ong·ode, haida an·ching A·chik manderang aro an·chingni tribal manderang namen naljokaniko man·chimrikgenchim. Aro da·o law and order-ni gita na·song dingtangmancha aro law and order baksa iako na·simang ua entry point-o dongengna sandi rokaniko dakna chanchiengama, law and order mangmang sandiaikanang ine chanchiengama? A·chik a·songni pressure group ong·e, dilgiparang ong·e, bang·a changon dingtang dingtang biaprangchin an·chingni dilgiparang donga, jekai Phulbari, Rajabala, an·chingni Tikrikilla, an·chingni Pedaldoba, Bajengdobarangoba bang·en an·chingni A·chik a·songna ka·sae dangdikenggipa an·chingni pressure group-rang donga, NGOs-rang donga. Iarangba, iarangko name sorkari ja·ku ga·bagenchim ong·ode, an·chingni pressure group-rangba uamang baksa name ja·ku ga·gen aro name ja·ku ga·genba iako nirok sandina man·genchim ong·ode, bilongen naman chagen. Ua dokumentrangko, habi-jabi dokumentrangko aro da·o napenggipa manderangko simsaksona gitara mai mai dakgipa step-ko ka·enna law and order baksa apsan nangrime combine ka·ora nambatgen ine agana. An·chingni state sorkarian jekon nijachango, an·chingni Chief Minister ba dingtang dingtang sorkarini officerrang chanchirimaha. Aro ia chanchirimanio uamang nirok sandinade miksongenga. Nirok sandinba, uamang nirok sandi baksana chong·mot an·chingni ia cholguga ge 13 Assamona state dakgipa ramarang donga. Ia ramarango dingtangmancha check ka·ani pointsrangko on·chongmotna gita nanggen. Aro iako on·genchim ode, an·chingni A·chik organizationrangba re·ange RTO ain, iarangko nirok sandiko dakna gita man·chongmotaigen. Khasi Hillsode entry pointrangko tarienga. An·ching Garo Hillso dongama, an·ching? An·ching Garo Hillso introduction check gate ge·gnisan dongaia. Ian an·chingni Bajengdobao aro Dainadubio. Una gede bang·batan dongkuja. Unigimin jekon Shillongo bisong tariaha, bang·bata changon pressure grouprang rake kam ka·anigimin ong·a. Aro bisongni pressure grouprangni kam ka·anio uamangni seokako man·gimin MLA-rangba bangni jakko on·a. Unigimin apsan daken haida an·chingoba ia A·chik a·songo donggipa ramarango haida indake gaterangko dongrakatna an·chingni dilgiparang baksa an·ching meli kam ka·na nanggen. Da·o mongsong nanggipade Tikrikilla, Phulbari Penjolosa ong·a. Ademna da·o ia Bajengdoba rama gitade ma·sia, inode donga, deba donggenchim, inode tana immigrationrang ong·ja. Deba isisa dongba uchina, ino nang, ino donga ong·aigenma, uchiba ong·aigenma? Bajengdobao donga baksana cholguga ge 13 da·o dongmanaha ine agana, ia gimikon an·chingni sorkari donchongmotna gita nanggen. Demand-de ka·achim? Demand-de ka·enga an·chingde, Inner Line Permit-koba ka·enga, MRSS-koba implement ka·china, ba iko ka·genchim ode, naljokaniko bang·en man·genchim, indiba sorkari da·opete iarang gimikko name dake ja·ku ga·kujaenga. Mingsa message, na·a songni nokni manderangna aro nisoenggipa aro pilak songko nokko dilenggipa manderangna dingtangmancha da·o gital re·bagipa, song re·bagipa ba rorirangko simsaksona gita na·a mingsa message aganatna man·gen. Namen iani gimin agana katchabea. An·chingni Meghalayani ning·oba an·ching district damgittam donga. Khasi Autonomous District Council, an·chingni Jaintia Autonomous District Council, Garo Autonomous District Council. An·chingde Garo Hills Autonomous Council ong·ani gimin, an·chingni Garo Autonomous District Council-na bang·a changon nokmarangna, an·chingni songni nokni dilgiparangna, matbolrangna ba gittimni dilgiparangna ia mikrakaniko ta·rake notify ka·china an·chingni present EC-ko, chinga CEM-rangkoba gronge namen aganbeaha. Da·o uamangni gitaba ja·ku ga·engaba dongachim, ja·ku ga·jaengaba dongachim, indiba indakpile bisongni nama response-kode man·kujaenga. Indiba je ong·bo da·o je dormaha man·jani gimin, bisong susulni jeng ong·aniko man·ani gimin, da·opete bisongko mamungba agana gita bil dongjajok. Indiba je ong·bo, an·chingni nokmarang, an·chingni sordarrang, an·chingni loskorrang, an·chingni A·chik a·songna simsakna nangchongmotenga. Mane bang·bata an·chingni nokmarangni a·kingon gipinchini napaimna, bajalchina re·anga dake, maikoba palanga dake, songdong a·cha dake, maikoba pala dakemna, sakoba siki katanga, sakoba rim·e katanga, inidian jikse ong·ahaode, uan an·chingni A·chikrangni an·chiko ba tribalrangni identity-ko gimatangenga. Uni gimin nokmarang, sordarrang, an·chingni gittimantion, an·chingni loskorrang namen simsakna nangenga. Aro unbaksana an·chingni songo noko songdonggipa, nokmani ning·o songgipa biap jeba, gipinchini manderang, gipin jatrang napaengon, re·baengon, an·chingni A·chik jatko ripingna, A·chikko simsakna, hai an·ching sakantian ku·monge, an·chingni A·chik a·songko chelchakna, sakantian namgipa ja·ku ga·aniko ka·china, sakantiko mol·molaniko on·aska. Mitela.